ناو خودای گەورە و مهرەبان. خوەشحالم جارێ تر هاتمە خزمەتدان تا ئدامە بێمە باسەگەمان و باس وەزع کورد فەیلی، چە ئجتماعی، چە اقتصادی، یعنی کۆمەڵایەتی وە کوردیەو یا ئابووری، یا وەزع سیاسی، منە باس بکەیمن ئەی شەریحە. طبعا، ما کردبوتیم کەواد، یعنی بتوانمن یعنی دەراسە ئەنترۆپۆلۆژی بکەیمن، یعنی دەراسە ئجتماع و مجتمعەگە بکەیمن، فرە چیشت هەسە لە ناو مجتمعەگە. و تا ئیسەیش حەقیقە لە دوای لە ناوچێن رژیمەو فرە دەراسات کریا، یعنی دەراسات کریا باس، یعنی مجتمعەگە، چنە ناوێ، چە دەراسات ئجتماعی و ئەوانەیش. ئیسە تا بزانن مردم ئەنە هەسە، یا دەراسێگن ماجستێرە، یا یەکی لە خوشکێلمان کردێسێ، سینا سەلاح عباس جاف. سینا دەراسە کرد و بەحس لە تی فرە باس کریا، حتا خوراکیەل ناو کورد هەسە، کورد خۆمان، یعنی خوراکیەل سنەتی، یعنی تەقلیدی. طبعا لێرە مەسەلەن باس کەشکێک و باس تەرخینەکێک و باس، دەراسە ماجستێرە، طبعا یان دەراسە علمیگە نییە. ناو خوراکەلەگە چەم ماسەوا و قەڵە ماسەوا و پڵاو و گوشت و یعنی فرە چەسە ناو مجتمع و گشت چیشتیگی دەراسە کردە، یعنی حەقیقە. طبعا خەوەرە لی درم و یعنی وەلیا دایمەن یعنی هاتێ وە یەکەو معلومات وە یەکترەکی بردیمنە. فرە باسێل مهمێکە و تەمەنا کەم ئیجور کتابێلێک طبع بکریە و نەشر بکریە. لأنه ئەی چشتێلە ئەساسیات مجتمعە، لازمە لە تێ بوو، هن بوو. ئیمە وەضع، وەضع ئجتماعی ئەو تا فترەی ئاخر وەضعەگە خاسەو بوو، دنیا مردم شکل ترەو بوون، مردم تەتەور کردن، لە گشت مەناطق مەدرسە واز کریا، خەسەخانە واز کریا، چە لە بەغدا، چە لە مەسەلەن لە مەناطق خۆمان، چە لە مەنەلی، لە نەفتخانە، چە لە بەدرە، چە لە زرباطیە، لە عەلی غەربی و عەلی شەرجی، یانە مردمە گشتی یعنی هنەو بوون. طبقەی مثقفەو بوون و مردم و دەراسات و دکتۆر لیمان دەرچێ، مهندس لیمان دەرچێ و کارێل مهم و علەما دیریمن، سەیمە علەما دیریمن لە خارج. علەما یعنی هان، پرۆفیسۆرن، گشتی هانە خارج و کار کەن و هن کەن و لە ئەدەبیات دیریمن و لە هن دیریمن، یعنی فرە کەوادرەل خاسی لە شەریحەمانە دەرچێ. بەس ئیمە حەقیقە وەرجە یعنی بچمە باسێ تر بکەیمن. کوردان لە بەغدا فکرێ داشتن ئەنو یعنی ئێ چیشت خوەنین و نووسانن و ئێنە یعنی علمە لە ناو خوینیان بی. یعنی دیشتن ئەوسا ئێمە زانیم مەسەلەن لە وەرجە 70، 80 ساڵ یعنی مردم کەم بی ثقافە داشتن ئەنو بچنە ناو خوەنین و بخوەنن و مطالعە بکەن و کوڕیان بخوەنێ و دوێتیان هن بکە و یعنی بڕەسن. ئیمە کورد فەیلی ئێ فکرە داشت. لە ساڵ 46، 1946 جەماعەی نیشتن لە هنانمانەوە، لە ئەو دۆڵەمەنێل ئەو وەختە و شەخسیات ئەو وەختە، یان وەرجە 75 ساڵ، 76 ساڵ نیشتن وتن ئیمە بایم مەدرسێ بکەیم ئەڕا کوڕێلمان تا ئیمە لە تی، مناڵێلمانە لە تی دەرس بخوەنن. هن بوو ئەڕا خۆمان. فە لەلیان مجموعە جاسم نەریمان بی، عبدالواحد ناوخاس بی، یعنی مجموعەی بین یانە پنج شش نفر بین، نیشتنە یەکەو ئەی فکرە مەدرسە دەرکردن. یعنی ئەی چیشتە یعنی چیشت کەمی نییە تو وەرجە 75 ساڵ ئەی فکرە داشتویت، بنیشن مجموعەی ئایم بنیشن بیشن وەڵا مەدرسەی کەیمن. مەدرسەی کردن ناو نان مەدرسە فەیلیە ئەهلیە، خۆیان گشتی، حتا تەبڕعات لە خۆیان. و عبدالواحد ناوخاس، عبدالواحد ناوخاس یا هات بنایەک سەن، بنایەک سەن وت یە بنایە تەخسیسی بکەم ئەڕا مناڵەیل کورد فەیلی بووە مەدرسێک. ئێ بنایە چە بی وەخت خوێ؟ ئێ بنایە بنایەک بی عبدالرحمن نەقیب سەنێ ئەڕا مەلک فەیسەڵی یەکم. مەلک فەیسەڵی یەکم وەختی هاتە ڕا بەغدا هات لەو ماڵە نیشت. ئەوسا وتنە پێ عەگد نەقیب. ئیسە بیە شارع یارۆ بێن شێخ عەبدولقادر و بێن خەڵانی. یا لە خارج بیاتە یەک ماڵە لێ نەڕمیا. یانێ وەگد ئیسە ها فکر عەگد نەقیب ماڵەگانی چوی بی. یا ئیسە چویشن دور الوزراء، دور الوزراء کردنە ها لە حارتیە، یا وەزیریە، زەمان خوەی وەزیریە هەم مەلک غازی کرد ئەڕا وەزیرەگانی، ماڵەگانی چوینە، یەیشە ماڵەگانی گشتی یانێ خەیالی بی، ڕاستی یانێ گشتی بنای جوان بی، مرتب بی، هن بی، عەگد نەقیب. فە ماڵ عەبدڕەحمان نەقیب، خوەی سەنێ، ماڵ عەبدڕەحمان نەقیب سەنێ، کرد ئەڕا هن، ئەڕا مەلک فەیسەڵ یەکم، هە لە بدایە نەگە بیسە، تەقریبەن مەدرەسە بنایەگە شیویاگە لە لێ ڕمیاگە لە نبیە تەرکی کریا و کەس نین یەکێک. یمکن یە وەختێ لە دوای لە ناوچێن چیمە ناوێ هنێ کردیمن، بەرنامەجی کردیمن لە تێ، فە فرە ڕمیاگە و هنیش هانە تێ، حواسم ئەڕا خوەیان نیشتنەسە تێ و هن بینە. فە ئێ مەدرسە ئیمە بی. یعنی یەکێ خوەم شەش ساڵ تی خلاص کردم، لە یەک ابتدائیە تا سەف شەش. ئێ مەدرسە، ئەو عەبدولواحد ناوخاس، خودا ڕەحمەتی بکە، یا کردە، ناوخاس خوەی، خودا ڕەحمەتی بکە، سەنە، وت هدایە کەم ئەڕا کوڕەیل فەیلی. و لە هنەگەی نیسیاگە، لە سەنەدەگەی، تا هەس ئێ مەدرسە، تا بنایە مەدرسەسە، ئیمە یەها بمینیگە ڕا مناڵەیل، ڕا کوڕەیل و مناڵەیل کوردەیل. و ئەگەر وەختێ مەتەن دی لەغو بی لە مەدرسە، بفروشنێن، بکەن وەرەتە، بزان چوی بێگە، بێگە مە دی حەقنە. یعنی لە خوەی دایە، متمەکن بی و خودا ڕەحمەتی بکە، فرە متمەکن بی. ئێ مەدرسە کریا، یعنی جا مەساریفیشی، یعنی باسێن، یعنی وەلیان نیشتمە، وەلیان هن کرد. ئیشی جار بیا، یعنی ڕاتب معلمانە دەرکردە. یعنی ئیمە چەنی دایمن ساڵەگە؟ 4 دینار. هەر تالبی ساڵی 4 دینار دایمن. وەیشە وە دو قسط بردنە. یعنی یەک یەری 2 دینار، دیا 6 ما، یعنی لە دیا نصف سەنە، نیمە ساڵ، ئەو قسطەگەی تر بردن. و وەلمانیش بی، هن بی، مناڵ، کوڕان وەلمان بی، عەرەب فرە وەلمان بی. عەرەب وەلمان بی، مەسیحی وەلمان بی، حتا کادرەگەی، یعنی مەسیحی و هن وەلیان بی. معلمان داشتیمن، معلم داشتیمن مەسیحی بین، عەرەب بین، هن بین، یعنی کوردیش بی، عەرەب بی، یعنی گشتی مەدرسەی عامی بی و دراسەیش تی وە عەرەبی بی. یعنی گشتی مەنهەجەگان مەنهەجن وەزارەی تەربیە بی. ئیمەش داشتیم، مدیرەگانیشی شەهاب ئەحمەد مەنیجە بی، خودا ڕەحمەتی بکە. دوای ئەو هن هات، سەلمان ڕوستەم هات، خودا ڕەحمەتی بکە. یانە حسێن سەیوانی، دوای شەهاب حسێن سەیوانی هات. یان تەبعەن گشتی خودا ڕەحمەتیان بکە، گەر هەنیەکەیم، یانە چگنە دی گشتی، بەس یانە گشتی حەقیقە یعنی خزمەت کردن و هن کردن و ناویانیش لازمە هەر ناویان باریمن. جا سەلمان ڕوستەم بردە، ئیدارەگە گرت، لە ئیدارە بی تا وەختیک، یمکن دی تا وەختیک قەرار دەرچگ لەغوی کردن مەدرسەیان. قوە قەرار تواسنێ مەدرسەی لەگە نەرخیانە لانی، یعنی کوردن و جەمەوە بینە لونە، بەس کردنێ حجێگ ئەنەوەی مە یەتوان مەدرسەی ئەهلی لە عێراق بمینێ. قەراری دەرکردن بەعتیە وەختی هاتنە حکم، و وەو قەرارە ئێ مەدرسەیشە لەغو بی و چگ. بە دواخرەوە مەساییش متەوەستە داشت و تانەویەیش داشت لە شەوانە، یانێ بەس وە ڕووشە ابتدائیە بی. مدەک بعدی لەورە دەرچگن چگنە ثەورە، لەورە بیون، مدەک لە جەمیلە بیون، لە پشتن ئیسە مەحکەمەگە، مەحکەمە هەسە لە شارع، لە ساحەت مزەفەر، لە پشت ساحەت مزەفەر بی. فە ئێمە، یانێ مەدرسە کردن ڕاهن. ئێ مەدرسەیش، یانێ کەوادر فرێگە لێ دەرچگ. یانێ ئیسە ئایمە سانە خارج، یەکێ ئیسە مهندس طیرانە، ها لە ئەمریکا. مهندس طیرانە لە ئەمریکا و خوەی خەبیرە و دکتۆراسە، هنە، خەڵک خانەقینە، سامی، یادێ وەخێر دکتۆر سامی، ئیسا ها لەورێلە. و دیریمن هانە نەروێژ، دیریمن هانە سوید، دیریمن یانێ لە عالەم گشتێ، یانێ جەمەو بن خزمەت کردن و خوەی بەشەو بینە لە عالەم و خبران بفامن و وجود خوەیان اثبات کردن. لەیریشە هەم گشتێ، یانێ ئەوانەک لە مەدرسەگە دەرچگن، یانێ حەقیقە گشتێ ڕوی مەدرسە سفیدە بوی. گشتێ ڕەسینە مەهەن، یانێ تەدریسیان خاص بی. ملاکەگە گشتێ خاص بی. یانێ شخصیاتی گە تی بین، غائب طعمە فەرمان. غائب طعمە فەرمان، یانێ ئەکبەر گەورەترین نووسەرن مەسرەحی بی. ئەکبەر کاتب مەسرەحی لە عێراق. یا غائب طعمە فەرمان لە تی دەرس دا. شەخسیاتەیل گەورا گشتێ تی دەرس دان، یانێ مەدرسەی بی ئەڕا هن کریا. ناحیە ئقتسادیانیش، کوردەیل فەیلی لە بەغدا، ئقتسادیانیش هاتن، یان خوان لە شارەگە بین، یان بین، بەس چین ڕا خوان کار کردن و مخلص بین، پاک بین، هن بین، کار و کارە بین، من تجار، تاجرەیل گەورا داشتیمن. ئیمە حاجی فەرزالی داشتیمن، یانێ یەکی لە زەنگینە لە عراق بی، یانێ خوەیان و لە نەفتەگە و تەوزیع نەفت کرد، وتن یان ئەو وەختە هەر لە گەڵەنی نەفت چەن فلسە ڕا ئەویا، ڕا حاجی فەرزالیە، یان وەکالە بردە. داشتیمن تاجرەیل گەورا، ئەبو شوان داشتیمن، عەبێد عەلی، خودا ڕەحمەتی بکە، عەبێد عەلی، محەمەد عەلی تژماڵ. یا هەم خوەی و حەسەن برای، عەمری دریژ بو انشاءاللە، حەسەن، خودا بیلیگێ، وەلەو دو کوڕی چگ فەقیرە لە حەجز، دو کوڕی چگ. بەس، یانی عەقلیان عەقلیەت تجاری بی، یانی تەمام کار کردن، یانی لە هویچ چیش دەرکردن. معامل کردن، هن کردن، گشتی، چو، تجارە، استیراد، تصدیر، یانی ئقتساد بلادەگە کەفتە دەسیان. تجارە کەفتە دەسیان، معامل کردن، صناعیش کەفتە دەسیان. ئیسە بی لە کورد ئێرە دواخر هنیان کردن دەێرە لە بەغدا. ئیمە وەرجە بچیم لە ناو، یانی سوق کوردەیل فەیلی و چیشتەیلی تر باس بکەیمن. زیاتر، یانی کوردەیلەگە هاتنە را بەغدا لە خانەقینە و لە منەلیە و لە هەنەو هاتن، یانە فرێلیان هاتن دێرە، لەورە کار نەێ یا فەلاحی، مەسەلەن، زەحمەت بی، بڕێگ هاتنە را بەغدا کەمە کەمە، ئەوسا هاتن گشتی لە کفاح نیشتنێ، منطقەی کفاح و بابی شێخ، بابی شێخ و منطقەی کفاح، یانی قشەل و دەهانە و سەدریە و تا ئەبو دەودە و ئەبو سێفێن و یانی مناطقە گشتی هە کورد خوەمان بین. ئەگد کراد چی دەناوێ، یانێ کورد بین. تا حەدێگ عەرەبەگانێگ لە حەد لەو منطقە عیشەت کردن، عەرەبەگان لە خوەمان کوردی خاستر قسە کردن. یانی کارەگە ئیسە چو عەکسەو بی، ئیسە عەکسەو بی، کوردەگە عەرەبی، کوردیە لە فکری چی، عەرەبی قسە کەێ. ئەوسا عەرەبەگان، یانی، یە محامی رەفیقمان بی، ناسر، خودا رەحمەتی بکەی، ناسر عەباس. ناسر عەباس قەدەو، لە وز قەدەو بی. هانە باب شێخ جارێ، هانە ئەگد کرادن. معروفن، یان ماڵ قەدەو، یانی. والله کوردی قسە کرد، وتی، یانی، یەکی لە خوەمانە. بالضبط، یانی، کوردیە ساف، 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 عجایب. یانی، هیچ نی نەکردی وەل کوردا، ئەبەد. یانی، چە بی، یانی، خوان وەلمانا بیون. هاتن، لە شارێ، لە گشتی هاتنە را بەغدا. یانی، نەها کوردەگە، یانی، حەتا عەرەبەگان، تمە لە عانە، لە راوە، لە بەسرە، لە هەن، هاتن لە بەغدا، خوەی بەغدا هەن بی، دی منطقەی سیاسی، یانی، مەرکەز عراق بی، عاسمە بی، هەن بی، مەردم کار کردن و مەشاریع بی، هەن بی، فهاتن ئەیرەیلە کەم کەم، دی، لە شارەگان هاتنە بەغدا و لە بەغدا کار کردن و کردن. چیمنەو یاران، ناوبڕێک وەلدانەوە، انشاءاللە، و چانێ خوەیم نوام تیەمە خزمەتدان. دوبارە هاتمە خزمەتدان و گشت وەختدانیش وەخێر. یانە هاتنە بەغدا، وتیمن یانە لە شارەیل عراق گشتی هاتن. لکن یەک کارێک بی، یعنی منظم ئەرا کورد هاوردنێ بەغدا. یەکێگ لەلیان لە ساڵ 55 دەسە پێ کرد. لە ساڵ 55 دەسە پێ کرد، 54، 55 دەسە پێ کرد. ئەوە بی هەر شێ کرێکار بین، کار کردن لە مەسفە، لە مەسفە لوەند زیاتریان نەقلیان کردنە را بەغدا. یعنی نەقلیان کردنە را بەغدا. کێف خۆدە، چیدە را بەغدا چید، نیەچید، قەوڵی خۆیان فنیشی کردن، یعنی بەتاڵی کردن. فرەیان هاوردنیان رائن و لێرە مەسفە دۆرە کریا ئەو وەختە. مەسفە دۆرە کادرێک هاوردن لە خانەقین تا لەتی کار بکەی. یعنی ئەوانە نیە لە ناو مەسفە لوەند بین و کار زانستن. هاتن لێرە شارەگە هەن کردن، لێرە مەسفەگە خستنە کار، وەلیان کار کردن، دی هاتن و هەن بین. لکن ما، یعنی، خوەم حساوی کەم نوعێگە لە، یعنی، یەک تەهجیر. یعنی، قەیدی نیە. مەسەلەن، یەکی خەبیرە، نەقلی کەیدە ڕا بەغدا، لێرە کار لە مەسفەیە کێ و مەسفەی خەیە کار، وەن قەیدی نیە. لأنە کادر نیە لە بەغدا. لەکن عامل بەسیتیش بی هاوردنانە بەغدا. عامل بەسیت، یعنی عامل بی، عاملی بی، یعنی نیە خبرە، یعنی کار بەسیت داشتن و هاتنە بەغدا. ئەڕا شارەگە خانەقین گشتی خالی کردن لێە. ئیسە فرە لەلیان ئیسە هانە بەغدا یە 50 ساڵە، یە مخۆم یە تقریباً 65 ساڵە ماڵمان ها بەغدا. یعنی هەم ئەو وەختە باوگم نەقلی کردنە ڕا بەغدا، ها ئیمەش هاتیمە بەغدا. چەلێ ڕا بەغدا کل کردن، چەلی کردنە ڕا بەسرە. مەسفە مەفتیە کردن، مەفتیە لە بەسرە، هەم لە وەندەوە ڕای بردن. وە خستنە کار، چە لێریش هاتن یانە خستنە کار. گشتی هاتنە ڕا بەغدا، لێریشە، یعنی، ئەوسا مەسەلەن ئیمە لە خانەقین، ئایم شار خوەیە، وڵات خوەیە، مردم خوەیە. گشتی هاتنە بەغدا وە غەریبی، وە، یعنی، و دواخریش مەسەلەن یەک ئیمە ماڵ شەریکە داشتیمن، ماڵ حکوومەت بی. یعنی، ئەو وەختە. دو هاتیمە بەغدا، هاتیمنە ماڵ ئەجار بکە و بنیش و لێرە بار بکە و بچوە شوونی تر و بچوانە تر. یعنی، وەزعەگە فرە سەعب بی مل جەماعەی خۆمان. یعنی، مە وە داخەوە مئویشم یە، یعنی، ئەوەڵ کار تەهجیری بی ئەڕا خاتر ئەڕا ئێ شارە کریا، تاگەر خالی بکەن و کەوادرەگە گشتی بایگە بەغدا. مهم ئەوەگیش مەنن لەورەیلە هەم فرە مەنن لەلیان و وان تازە هەم چینە کارەو هەم کار کردن و دواخریش هەم بردن عەرەب چێ ئەورەیلە کار کردن و بی مردم ڕا خوەیان، یعنی، شارەگە هەم مەنێ مەتەتەور بی و شار خاسی بی گشتی و شارەگان خۆمان نە هەم خانەقین، یعنی منەلی بازارێ و زراعەتێ و کارێ و شار منەلی، یعنی ئەوسا ئاویان خاص بی، باخ و باخاتیان خاص بی، ملەتیان مرتاح بین، خوەشیان بی، یعنی، شروع باوگ و باپیرە، یعنی، ها خوەشە، ئەگەر بەدرەسە، ئەگەر خانەقینە، ئەگەر منەلیە، ئەگەر هەر کورەسە. فە ئێ وەضعە هاتن بەغدا، یعنی، فرە زەحمەت بی ڕا فرە مردمیش، بەس مردمیش فرە مەجبور بین هاتن ڕا خوەیان کار کردن. دی هەر کە وە شون ئەوە گشت لە حکوومەت کار کرد، ئەوە گشت خوێ لە بازار کار کردن، تجارەت کار کردن ڕا خوەیان. و ئێ وەضعە حەقیقە خاص بی تا وەختێک دسێ ضربە هاتە مل ئەو منطقە. و صراحە یەکی لە ضربە گەوراگان ئاو برینەگە بی. ئیمە زایم لە منەلی ئاو بی، ئاوەگەیان بریا. لە بەدرە گەڵاڵەگە بی، ئەوەیشە برینێ. لە خانەقینیش ئەڵوەن بی، ئەڵوەنیش بریا. ئەڵوەن لە وەختێ ثەورەی 14 تەموز بی، ئەڵوەن ئاوەگەی بریا، ئاوێ کەمەو بی فرە و هن مردم لێوا بی، پەس و پاڵانێ گشتێ هن کردن، ها فروشتنێ، دی نەتوێن لە کورە زراعە نییە، وە چە حیوانە ئیوەت بکەن. فە یا ئەوەڵ ضربەی بی ڕای، هەتا ڕا ئاوایەگان. جا عەبدولکەریم قاسم دو کار کرد، حەقیقە، ئایم ئەڕا خدا بیشێ. یەکێک هەر لە ئاوایەک بیری کەنین. ها لە ئاوایەک بیری کەنین و بنێ نانە بانێ، مەکینە نانە بانێ، ئاو دەرکردە ڕایان ئەڕا خواردنیان و ڕا هنیانیش. و مەشروعێکیش کرد، هە لە سیروانەو ئەڕا ئەڵوەن. ئیسا هە وە لای ئەرکەوازیەو تیەک، ئەگەر کە بچوە ڕا خدرزنە ڕا هن دونیگەی ئاوەگە وەرەو تیەک ڕشیگە لای جسرەگە، یا خانی کرد، ئەڕا تا ئاوەگە بمینێ، ئەڕا خاتر زراعە و ڕا چشت. و ئەو قەناتە زوزی کردنە، یعنی، من ها فکرم چیمە بانێ، مناڵ بیم وەل باوگم، جەیش کردێ. جەیش هاورد نا تێ گشتی و شەو و ڕوژ کارە تی کردن. شەو و ڕوژ کارە تی کردن و، یعنی، فترە فرە کەمێک خلاصی کردن و ئاوەگە هاوردنە. تا دی، ئێسە دی مشکلە ئاومان وەل ئێرانە مشکلەسە. یعنی، ئیسە خاصەن ئەو وەختە کەمی عێراق و ئێران بشیویانە سیاسیەن، یعنی، کەمی مشکلە بکەفتا بینان، ڕەسینە ئاوەگە. ئەو دواخریش دی ئەنێ کردن وان، سەد کردن لە قەسر شیرین، ئێ سدوودە کریا، لە کنجان چەم کریا، لە هن کریا. فە ئێ سەدەیلە تەئثیر کردە بان ئاوەگە. یە بی دی منەلی ئاوێ کەمەو بی، بەدرە ئاوێ کەمەو بی، یعنی زرباتیە، یعنی جی ئاویان کەمەو بی و زراعەگەمان کەم، یعنی ضربە لی دریا. یعنی مردم تەسەور نیەکەن ئاو ئەڵوەن ئایم لێ غەرق بی ئەوسا. هە لە لا بانمیل، من لەورە بیم، مناڵ بیم، نە ماڵمان لە ئاوای نەوی، چی بەرە ماڵ بموم لەورە، ئیش دەفتم یەکی لە ئاوایگە، نە لە ئاوایگە کە هاتووە ڕا هن، هاتووینە ڕاست چیر، هاتوو چی مەلە بکە لە ئەڵوەن، لە ئەڵوەن لە لای بانمیل غەرق بی مرد. ئایم گەورە، پیا گەورە بی. یعنی قرە قویل بی و هن بی. ئاوی فرە بی ئەڵوەن، یعنی چی ئیسە نییە، ئیسە جوێگە یعنی. باڵاجوو لەوە فرەتر بی ئەوسا. مهم. فا ئێ هنە بی، یعنی، ضرباتە بی، دواخر ئەنە هاتنە حکوم، بعثیەل، 68 هاتن. خوان دی فکر، یعنی، فکر عنصری بی. یعنی هنیان بی ئەنە دائما عەرەبەگە بەرزتر بوو. هاتن چە کردن؟ ئەوەڵ چشت تعریب کریا. ئەی تعریبە وەلی چە کریا؟ تەهجیر کریا. هاتن ئاوایەلەگە گشتی لە ساڵ هەفتاگانەو دەسە پێ کردن، 75ەو، 74ەو دەسە پێ کردن هەرچی ئاوایە گشتی ئەن کردن. دەرکردنیان. مردمیان دەرکردن و گشتی عەرەب هاوردن نانە شونیان. ئەڕا ئەو حەلەقە هەم باسیان کردم ئەو جارە. نانە شوونیان و ئەوان عەرەبان هاتن ڕا خۆیان، عەشایەر بین هەم هاتن، چە کروی بی، چە یانە بین، یانە هاتن نیشتن ڕا خوان ئاوای ڕەحەت و سەحەت و گشتی کریاگە و هن کریاگە و ڕا خوان نیشتنە تێ. و چشتی تریش کردن بەعثیەل. دەور جیگ چوو خانەقین، من نیەزام دێ ئێ چیتە لە زرباتەوە چەدێن نەکریا، بەس لە خانەقین هاتن هن کردن. ئیشنە پێ مستعمرات. یعنی، شارێ لی کردن، گشتی ماڵ، ماڵ بنایە کردن، ئەڕا شرطە و ڕا جێش و ئەمن. ئیسە هە یشنە پێ حەی عەسکەری، 14 ڕەمەضانە، حەی شرطەسە، حەی نظام چەسە، یانە گشتی شون ئاوای بین، شی نن بین، هاتن کردنێ تا دەورگرد خانەقین بگرن. دەورگرد خانەقین بگرن، نەوە پێشمەرگە بایگ، نەوە هەن بایگ، ئایم خۆیان. و ناوشار ئاوایلەگەش گشتی دەرکردن. و وتمە ئەو ئەرهاقە باس کردم، وتم، بەس ئاوای ئەرکەوازی مەنەو، ئەوەیشە دی و هەن، خودا ڕەحمەتی بکە، عەلی بەگ کارەگە هەن کرد. بەس ئەو ئاوای بانمیل خو وەل زێوە عەدلێو کردن. ئەو گەورایلەگە زانن، بەس ئی جیل تازە نیەزام 10، 15 ساڵ عمریانە نیەزانن، بەس ئەوە 25 ساڵ و 30 ساڵە زانن، ئەنە ئاوایەگە چوڵ بی، چوڵی کری، ئەنێ وە شەفڵا و گشتی لاوردنێ، ئەثەری نیشتن. گشتی ئاوایەگە ڕماننێ، ئاوای بانمیل گشتی ڕمیا و هەر دنیا و ئەی دیم و ئەو دیمێ ئاوای حەبیبە بی، ئاوای مێخان بی، ئاوای هەن بی، گشتی ڕمیا عەدلەو کریا. یا مردمەگەیش گشتی هاوردن، بردنیان دەریان کردن. یا ڕا ناسریە وە ڕا هەن، هەم ئەو جارە باسی ڕادان کرد چویە. و ئەوەگیش موەظەف بی، گشت نەقلی کریا، موەظەفیش نەمان خەڵک شارەگە. و لە هەر کورە قەیمقام هەنێگیش بی هاوردن نانێ کردنێ قەیمقام لە خانەقین. ئاخر جار وەرجە مدەی، یعنی، یە فترێک، یە قەیمقامی هاوردن ضابطی بوتن شیت بیە، یا لە حەربەگە هەن بیە، ئەعسابی شی بیە، ئەمچە بیە، کردنێ قەیمقام لە خانەقین، و ئەوە لە عالەما شەڕ کرد ئەسڵەن. یعنی، کەس نەورست بەرێز. یعنی وڵاتی بی، فرە بەدبەختی بی. و دی هەن موەظەفیش نەمەن، ئەوە دکاندار بی، ئەوەگ هەن بی، مەننە ناو خانەقین، وەنە دی نەمەنن، یا یەکی بیشی لە دایرە کار کەی، یا لە ئەنا، یعنی، کارکەر مەسفەسە، یا چشتی. دواخریش ئمجا هاتن چە کردن؟ ضربە دان لە مەسفەیە، مەسفەیە گشتی ئەنی کردن. هەم وەرد زەوێ عەدلەو کردن. ئەی مەسفەگە ئەوەڵ هەمگە عاڵەمە تی بی، هەمگە ماڵە تی بی، هەمگە مەدەنیە لە ناوی بی. گشتی ئەن بی ڕا خوێ، هاوردن، نیشتن، گشتی وە هەن فروشتێ، وە کوتە کوت، وە ئەنقاض، یعنی وە تیکە تیکە کردن و فروشتنێ. هاوردنێ گشتی هاتن مەسفەگە لە حتی حەفر کردن، لویلەیەک، چیشتی لە ژیر زەوەگە دەفن کریاگە، ئەوەیشە دەرکردن، لاوردن بردنێ. ماڵەگانیش گشتی وە، خاس ماڵەیلە ڕا فروشینێنەوە. ها بەنێ بفروشنێ وە مردم ئەڕا، وە هەن دەینە، وە تابوقە و چیش فروشنێ، وە خشتەگەی و یە خشتەگەی سەن، وە قاپیەگەی سەن، یە شباکەگانی سەن، ئە هەمگە ماڵەیل ئەنتیکە و بنایەیل جوانە. گشتی چی، نادیە، کانتینێ، ئەنێ گشتی، ئیسە مە چیمە ڕا ئەورێلە، ڕا مناڵەیلمان باس کەیم، مشم یە گشتی ماڵ بیە، گشتی یا شون کانتین بیە، شون مەدرسە بیە، وە شون مەسفەسە. م چیم، بە ئاخر جار یە جار چیم، چیمە ناو مەسفەگە تا بن چیم پێ. چ مەسفەی چە ڕا خوێ گشتی هیچی، ئەز عەدلیگە وە ڕا خوێ هەن بیە. فە تعریبە هەم ضربە دا لە لیمان، مردمە لە شارەگە دەرکردن و گشتێ بین چین، یە وەختی تو یەکی لە شارە دەریەکەی، لە ماڵ ئاوای خۆی دەریەکەی، طبعا یا خۆی وەها لە ئاوایەگە، ئاوایەگە گشتی قومکاری یەکترەکین، عەشرەتن، هەنێن گشتی، ئیسە ئێمە ئاوای سەر خانە ویژە ئاوای سرەمێریە، یا ئاوای کەڵهەڕە، یا ئاوای ئەرکەوازیە، یا ئاوای مەڵکشایە، یانە گشتی ئاوای و گشتی قەوم و گشتی عەشرەت و گشتی بین، وەختی دەریان کردن هەن بین، یانی شیویان، یانە یەگەیان، ئەو شکلە بیە شیویا دی. لە یەکەو دوورەو کەفتن، ممکن ئامزا بی لە ناسریە بی، ئامزا بی لە سامەڕە بی، برا بی لە چێ ڕا سلێمانیە. و موەظەفان گشتیان نەقلیان کردن، کردنیانە موەظەفین، هەرکە لە شوونی، ئەوەگش پیر بی تەقاعدێ کردن. ئەڕا خوەیان هن بین، شارەگە گشتێ فرە ضعیفەو بی. دی جار بی چیمە ڕا خانەقین ئەو زەمانە، کەس نیم، یعنی، چیم هەر خڕ خواردم ڕا خۆم هاتمەوە، یعنی، نە شناسێک، نە هەنێک، یعنی، فرە زەحمەت بی ئەگەر یەکیان قەومێک یا کەسێ بیاتای دەو لە وڵات. ئەیە مشکلە تعریب. ئیمە دو مشکلە تویش هاتیمن، تعریب و تهجیر. ئەوە تعریب کریا هاوردنیان، شونان تعریب کریا هاوردنیان، تەرفتونیان کردن لە شارەیل، ئەوە وە جیاس. لکن کوردەگە جەماعە خۆمان ئیجار کەفتنە شونیان و مصیبەی تەبعیە و هاتن تهجیرە پیا کردن، تسفیرات، تسفیر. یا تسفیرات بە کوردی خۆمان بس سەوق کردن. ئەی سەوق کردنیشە یە هەر بێسێ تەرە. یعنی، نە نەعلەتی سەدام کردەسێ، وەرجە ئەویشە بێسێ ئەی چیشتە. یعنی، لە سیەگان، لە ثەورە ڕەشید عالی هەم وشکیانە گیان مردم و هەرکە بۆ بکەن، سەوقی بکەن. وەڵا چەسێ شاجنسیە نێر. ئەو شاجنسی چۆ بکەن؟ فەلا عالە ئاوایگە ئەسەن شار وە چەو نوێنێ. ڕا چە؟ شاجنسی چۆ بکەن؟ یا جنسیە چێ؟ ئەسەن نە ئەوان، هەتا عەرەبەگان. م خۆم یەک جار لە هەن لە سوارە هەن بیم، لە چیمەتە هەن، نفوس نوسانن، ئەوائل دیم جنسیەش نێرن. جنسیە نێرن. مناڵ شوی، ژنە، دوێتە شو کردگە، ژن مناڵ دێرێک، جاری جنسیە نێرێک. خاص. ئیمەش خو ئاخر مردم ئێسا حد محتاج چیشتی بو یلا. ئەو ئیسا مردم محتاج ڕا تعیینن، ڕا چیشتی چن جنسیە دەرکەن، شا جنسیە دەرکەن، چیشتی دەرکەن. ئینشاڵڵا لە حەلقەی تر باس تەسفیرات و سەوقکردن کوردەیل فەیلی کەیمن و چەن مصیبەتی وەسەر عاڵەم هاتێ. تا جارێ تر وەلدان یەکەو بگریم، خودا وەلدان و بنیشنە خێر.